Oh, boozhoo. Memegwesii ndizhinikaaz. Bizhiw ndoodem. Omaa bi-onjiiyaan, izhinikaade. Gii-aanjichigaade miinawaa i'i mewinzha gaa-gii-izhinikaadamowaad omaa ishkoniganing. Noongom gii-aanjichigaade noongom. Niisaachewan noongom izhinikaade. Idash mewinzha nookom gii-bi-onji-ayaa omaa. Idash gii-nishiwanaajichigewag gaa-gii, wood pulp. That mill used to be a wood mill here in Kenora. And they sent down and kind of destroyed our fishing, giigoonyikeyaang. Lots of wood chips we'd lift up and go fishing. Asab. Dash asab, those wood chips all over in the net. Dash mii gii-ishkonamaagooyaang gegoo. Dash gii-onji-maajaawaad apii ishkoniganing, onzaam gaawiin gegoo gii-ayaasiin ji-wiisini, omaa onji-wiisiniyaang. Dash bamiyaan miinawaa gii-bi-naazha'waad ginebigoog. Onzaam gii-nishiwanaajichigaade ishkoniganing. Dash 95 gaa niin gii-bi. Dash noozaan omaa gaa-bi-ayaatoowaad. Ishkwaa giitaa-ayaa manoomin. Dash miinawaa nishiwanaajitoowaad i'i mooshka'ojigewaad. Mii dash noongom mii go this year finally got to do some manoominike, mii dash go, mii go mewinzha gaa-izhinaagwak i'i manoomin, gii- You know, it was tall back then, so the rice was way taller, not like this year. The rice is like, it's still up there, but up there, you know, that's just really giitaa e-manoominikeyaang. Dash gaawiin ge awiya, aaniin ezhinikaazowaad. Muskrat. Muskrat, I forget how you say muskrat again. Gaawiin dash bagidinigoosiimin. Gaawiin ge bagidinigoosiimin ji-ataageyaang, mii eta ogaa. Gaawiin ge ji-amwangid, mii eta giigoonh. Mewinzha eta go aabiding. Once a year you were allowed to eat mii eta ogaa. Izhinikaanind ginoozhe, maski, namebinag. Gaawiin dash bagidinigoosiimin ogaas, mercury gaa-bi-maajiteg. Maaminonendamaan gaa-bi. Ja, B G G, no bo